بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Дуккха наха деш долу хаттарш ду, буьйсанна вай дийшина долчу заман чохь шайтӀанаш лацар олу вай цхьа, меттах а ца валалуш, сознание присутствовать деш хуьлу адамий, амма дегӀ лелаш ца хуьлу цунна. Иза шайтӀанаш лацар олу вай цунах. Иза маца хуьлуш ду, иза хӀунда хуьлуш ду, и ца хилийта хӀун дан деза, и ду вай тахана хьахо лаьаш дерг. И хӀума хуьлуш ду действительно. Иза потусторонний хӀума бохуш хӀуманца связано ду иза, шайтӀанаш оцу адаман беш ницкъ бу иза. Оцу адамо ша дӀавуьжучу заман чохь лардан дезаш долу суннатехь деана хӀума лардеш ца хилча хуьлуш ду иза. ХӀун ду иза лардан дезаш дерг? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, куьйгаш хьа а лаьцна, иштта хьайн кер юкъе къураӀузанаш а доьшуш, иштта хьайн куьг кхочу метте массо хьакха, массо метте хьакхар Ӏамдина кхойн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Аятул Курси хьокъехь хьадис доьйцу кхойн Абу ХӀурайрас дийцина долуш долу. Абу ХӀурайрий, шайтӀаний хилла йолуш йолу случай пайхамаре юьйцуш. Аьлчи а Абу ХӀурайрас пайхамарига йийцина, и хьадис ду-кх иза. Оцу шайтӀано аьлла-кх тӀаьххьара, ша пайхамарна тӀедуьгур дуй хиъча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ахь ша дӀахецахь, ша хьуна хӀума Ӏамор ма ду, хьуна динехь пайда а долуш. ХӀун ду иза? Хьо метта дӀавижа хьалаваьлча, ахь Аятул Курси дешахь, аьлла-кх цо, са хиллалц хьан коьрте малик ма хаадо, хьуна тӀе цхьа шайтӀа, жин тӀедогӀур доцуш. Оцу хьадисо гойтуш дерг хӀун ду вайна, ахь и ца дешча, хьуна тӀеда, хьуна зе да тарло боху маьӀна ма ду цигахь. Буьйсанна дӀавижа метта хьалаваьлча Аятул Курси дешар. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша дӀавижа заман чохь Бакъарат тӀера тӀаьххьара ши аят дешнарг милла валахь, кафатахь, аьлла-кх цо, кхачаме ду уьш цунна массо а вочунна аьлла. То есть, хьо дӀавижа хьалаволу заман чохь, ламаз эцна, Аятул Курси деш, Бакъарат тӀера тӀаьххьара ши аят деш, куьйгаш кер юкъе къураӀузанаш Ӏатухуш деша деш хьайна тӀе а хьаькхна, и ша дерриге хьуна тӀаккха гӀо деш дацахь, хаа ду хьуна, хьан дегӀаца или хьо дӀавуьжуш волчу меттехь, или хьан хӀусам чохь сихьар ду, оцу сихьар бахьанехь чудалуш доступ ю цунна. Хьайкал хуьлийла иза, я жайна хуьлийла иза, я Аллаху аӀлам, цхьа бахьана хила дезаш ду цигахь тӀаккха. Или хьан йина йолуш защита ю, цуьнан действие ца хуьлуьйтуш хӀума ду чохь. Или чохь дӀаоьллина сурт ду хьан, сурт долчу малик догӀуш дац. Малико хьан коьрте охьа а ларвевлла вийш ма вой хьо, хьан сурт ду чохь, оцу сурт бахьанехь малик чу дайша яц, ахь хӀуъа деш ю цигахь. И дӀадаккха дезаш ду. То есть цхьа препятствие хила езаш ю, ахь и дерриг лардеш, нани, хьуна и хуьлуш далахь, цхьа бахьана ду цигахь. Или сихьар, или хьан чохь дӀаоьллина цхьа хӀума ю, цхьа бахьана лаха дезаш ду цигахь. И хӀумаш леладо ахь, цул совнаха хӀун леладо ахь? ХӀинца ма телефон чохь ма дай и Бакъарат. Бакъарат на повтор хӀоттой, гӀеххьана хезачу барамехь улле охьа а дуьллий, и ахь лело дезаш долу хӀумаш лелийначул тӀаьхьа и Бакъарат латто ахь. Плюс миск дуй, хаза хьожа йогӀуш долу, хьайн дегӀа тӀе хьокху, хьайн мотт тӀе хьокху. ХӀинца ма оцу турецкий туькнаш чохь, Ӏарбо туькнаш чохь юкъе цхьа синка ма тесна, кӀура туьйсуш чохь хаза хьожа йогӀуш. И хӀума а латайо ахь, то есть ша долу бахьанаш леладо-кх ахь и ца хилийта. Оцу хӀусам чохь кхузза Бакъарат сурат доьшийта ахь, от начала до конца юкъара ца долуьйтуш. Пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза Бакъарат чохь дешна хӀусам чу шайтӀа, жин догӀур дац аьлла. Вообще догӀур дац аьлла ду, кхузза цкъа дешна, цкъа ахь дешнехь, цу дийнахь догӀур дац аьлла ду. Цундела оцу хӀусам чохь Дела реза волу хӀуманаш лелош далахь, тӀаккха Дела реза воцург Ӏадитина а далахь, и дерриг бахьанаш ахь лелош далахь, сихьар дацахь, чу дӀаоьхкина суьрташ дацахь, чохь жӀаьлеш дацахь, оцу чу шайтӀано, жино дан йиш йолуш дац иза. И санна хӀума хила йиш йолуш дац, ахь ша долу бахьанаш лелийнехь. Вай ма-аллара, ахь дерриг бахьанаш лелийчий, и хуьлуш далахь, и хьан защита действие ца хуьлуьйтуш, или и действие йохош хӀума хила дезаш ду цигахь. Цундела хьахо лиънера вайна иза, хӀунда хуьлуш ду иза, муха хуьлуш ду иза. И хӀума хилчул тӀаьхьа хӀун дан деза? Лаьцна-кх хьо, масала. Нагахь санна хьан АллахӀ хьахо мотт керчаш бацахь, дагца АллахӀе кхойкху ахь. Дагца АллахӀе кхойкху ахь, мотт хецало, и хеца ма белла, тӀаккха Дела хьахаво ахь. Я АллахӀ, орцах валахь суна, хьо воцург гӀо дан вац суна аьлла. «يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور», боху Къуръан чохь Дала. Ахь бӀаьргашцаний къайлаха хьажар хаьа АллахӀан, даг чохь хьулдинарг хаьа, боху АллахӀа шена. Хьан мотт бист хилалуш баций хаьа ма хаьа АллахӀан. Уггар кӀезиг хьоьга далуш дерг, хьан сознание присутствовать деш ю, дагца АллахӀе кхойкху ахь, я АллахӀ, гӀо дехьа суна олий. Окху баланах ваккхахьа со аьлла. Ахь дагца кхайкхаро оцу шайтӀанна гӀел до цунна гӀора. И гӀел ма дина хьан мотт хецло, и мотт хеца ма беллинани, уггар хьалха ала дезаш дерг: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Пайхамаран хьадисехь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» ма аьлла, шайтӀа дӀаоьккху боху иза хьуна. ДӀакхоссало боху иза. ТӀа мет гена ма деллинани, тӀаккха Аятул Курси доьшу ахь, и защита, езисин йо защита, мет дӀа ю, тӀаккха лер йокъа. Аятул Курси доьшу ахь, Бакъарат тӀера тӀаьххьара ши уьш доьшу ахь, къураӀузанаш доьшу ахь. И ша дерг бахьана леладо ахь. Бакъарат латадина, тӀе миск хьаькхна дӀавижа-кх. И бахьанаш лелийчарна, иншааллах, хир долуш хӀумаш дац уьш. Дала лардойла вай, Дала Ша реза волчу хӀуман тӀехь тавфикъ лойла массарна.